जिʼनें चिड़ुएं, फुल्लियें, लाची दाने, मखाने, ढंगरियें, रेवड़ियें, मठेआइयें ते गुड़ें गी प्रसाद ते तबर्क करी कुआलना, प्रसाद ते तबर्क करी कुआलना, एह् माह्नुएं दे बारे च केह् सोचदे होने? जिसलै इʼनेंगी साढ़े चा कोई प्रसाद ते तबर्क समझियै चोरिया छंड करांदा होग, एह् बी उसलै शुकर करदे होने के जालमें दे जात च पौने दे बजाए सोहल पक्खरुएं ते कीड़ियें दे मूंह् पेई गे आं। सुने दा ऐ, विज्ञान आखदा ऐ, बूह्टे गल्लां करदे न। अगर एह् सच्च ऐ, तां केले, संतरे, सेब ते सारे फल फ्रूट और फुल्ल बी गल्लां करदे होने, जिन्ने चिर प्राण होंदे होनगे। फिरी सोचना, एह् ते साढ़ी भोऽ पुट्टियै खड़ बनांदे होने जिसलै अस इʼनेंगी प्रसाद ते तबर्क गलांदे होगे। बांदर, कबूतर, कां, चिड़ियां किन्ना किश बकदे होने। प्रसाद ते तबर्क खाइयै ओह् ते स्याने ते वफादारी दे खताब बी माह्नुएं शा लैंदे आवा दे न सदियें शा। मेरी सोच मेरे वजूद गी झनकांदी ऐ और मिगी पुछदी ऐ रूबरू होइयै, प्रसाद और तबर्क च फर्क केह् ऐ? प्रसाद किʼयां नापाक होई जंदा ऐ और तबर्क किʼयां अपवित्तर होई सकदा ऐ? बाबा आदम, अम्मा हवा और शिवजी पार्वती च केह् फर्क ऐ? आटा, चौल, पानी, अग्ग, हवा कोह्दी ऐ? एह् सैल्ला, नीला, लाल, चिट्टा, संतरी रंग कोह्दा ऐ? में सोचना कदें-कदें, क्या रब ने माह्नू बनाइयै प्रकृति दे और दूए जीवें लेई खतरा नेईं बनाया, जेह्ड़ा शैल ते होर दे पिच्छे सर्वनाश करी जा करदा ऐ, कुतै धर्मी मजहबी बनियै ते कुतै अधर्मी गैर मजहबी बनियै? एह् मेरी सोच ऐ, एह् मेरी सोच ऐ। अच्छा, बहुत अच्छा।